Namechontajpaloa. Xa niman nanmonemiliah kan nimokalaktikisa ta niman nipoliwi. In tekit nechchichina wan san keman wel namechonnextilia ken wel titajtoskej wan ken wel titajkuiloskej. Axkan namechonnextiliti ken wel timotasojkamatiliskej ika takon techpalewiyaj. Si de repente se preguntan a dónde me meto, porque me pierdo y no les enseño la escritura y el habla del náhuatl, únicamente les puedo decir que el trabajo me absorbe. Y hoy les voy a enseñar cómo agradecer con nuestra palabra que es tasojkamatik. Ken nimotasojkamatilia, cómo doy las gracias. Ken nimotasojkamatilia. Ken timotasojkamatilia, cómo das las gracias. Ken timotasojkamatilia. Ken timotasojkamatiliah, cómo damos las gracias nosotros. Ken timotasojkamatiliah. Ken motasojkamatilia, cómo da las gracias ella o él. Ken motasojkamatilia. Ken motasojkamatiliah, cómo dan las gracias ellos. Ken motasojkamatiliah. Y bueno, tasojkamatik, que es el equivalente a gracias. Nimitsontasojkamatilia, le agradezco. Nimitsontasojkamatilia. Nimitstasojkamatilia, te agradezco, de manera no reverencial. Nimitstasojkamatilia. Nimotasojkamatiliti, voy a agradecer, tiempo futuro. Nimotasojkamatiliti. Nimotasojkamatiliko, vine a agradecer, tiempo presente. Nimotasojkamatiliko. Nimotasojkamatilihtok, estoy agradeciendo, tiempo presente. Nimotasojkamatilihtok. Nimotasojkamatilis, agradeceré, tiempo futuro. Nimotasojkamatilis. Nimitstasojkamatili, te agradecí, tiempo pasado. Nimitstasojkamatili. Nikintasojkamatili, les agradecí a muchos, tiempo pasado. Nikintasojkamatili. Nikintasojkamatilis, les agradeceré a muchas personas o a un grupo de personas. Nikintasojkamatilis. Namechtasojkamatiliko, les vine a agradecer a muchos o a un grupo de personas. Namechtasojkamatiliko. Namechontasojkamatiliko, les vine a agradecer, que es más reverencial cuando les hablas de respeto a un grupo de personas. Namechontasojkamatiliko. Tinechtasojkamatili, me agradeciste, tiempo pasado. Tinechtasojkamatili. Nechtasojkamatilihkeh, me agradecieron. Me agradecieron un grupo de personas o muchas personas. Nechtasojkamatilihkeh, me agradecieron. Y bueno, al igual que muchas palabras, el tasojkamatik lo podemos conjugar en nuestra persona o en terceras personas, de manera reverencial o de manera directa, como si habláramos de tú a tú o de usted. A largo plazo iremos viendo cómo, bueno, irán viendo cómo lo conjugo en los diferentes tiempos y bajo las diferentes personas. Niman timoitah, bueno, tasojkamatik. Luego nos vemos y gracias.